Chütsü mama peye lo yo ko, za chütsü mama, za ye lo yo ko, ro chütsü mama, ro ye lo yo ko. Re pha tsü nga ki chütsü le ma, ki le ma yo, za chütsü le ma, za ye le ma yo. Phe chütsü le ma, phe ye le ma yo te. Ro chütsü le ma, ro ye le ma yo. Pa na cha te ndo pa li pa te rü go li tha he, li na cha te khu sü khu tsa ra ve rü go li tha he ngo. Yo na na cha te khu sü khu tsa te rü go li tha he ngo. Va mi na cha te khu phu re phu te rü go li tha he ngo. Ra mi na cha te khu va la ve te rü go li tha he ngo. Zu mo ma ku te go pe la la cha le rü go li tha he. Pha tsü ma ku te tsü tse la la cha le rü go li tha he ngo. Rü ma tha te, rü ma nga te. Pha zo rü te, yo phe nga te. La he rü te, ye he nga, cha na rü te, bi ku nga. Va ju be te, chi zo ga, na ju be te, ju zo ga ngo. Ho lo ma mi te, ja zo ga, mu da sü rü yi, ki da sü rü yi. Mu da cha chü nzi, ki da cha chü nzi te. Gi shi mu ba cho ro chi mi pa, mu da sü rü yi, ki da sü rü yi. Mu da cha chü nzi, ki da cha chü nzi, gi shi mu ba cho ro chi mi pa ngo. De hong ba, mu de hong ko chi de cho chi de bi kao chi na kao ya. 这个这来那不是的，说不得就不得，好这个讲教这是中国教。一说不得没得讲教，这是叫红，我记得叫红，我说这个是老的，佛佛嘛的的，佛哟佛佛嘛的，好口嘛你老可惜家里。 样子吃过个汉子开个，后面什么，哦，上火，上火的。